Je'k kyeqe xjal. Jun tb'anel q'olb'eb'l te kyeye nchi b'ine ex nchi ke'yin qi'j tuj amb'il ja'l. Ja'l qok xnaq'tzal ti'j jun yol atzun ax b'ib'aj. Alkyetzun qe yol n-ok ax b'ib'aj? Atzun qe yol ax tz'ib'ajtz ex ila' t-xilen mo chukchaq t-xilen. Ja'l qil junjun yek'b'il kyi'j qe yol ax b'ib'aj tuj qyol Mam. Tnejel yol atzun twi'. Ti' t-xilen twi'? Jaku txi qq'ama'n twi' aju chojb'il, chojb'il te te. Qa ma qo'x tuj k'ayb'il, atzun chojb'il te te kxel qq'o'n. Ok txi qqanin te k'ayil: Jte' twi'? Nxi'tzun qq'o'n aju chojb'il te. Twi'. Ex jaku txi qq'ama'n twi' te jun qtz'ib'il, tu'n tel qjuchin twi' tu'ntzun tkyaj tu'n tb'ant qtz'ib'in kyi'j. Ex twi', twi' jun k'wal, twi' jun tij xjal, noq alkyex at qyol ti'j twi'. Jun yol b'aq, ex ax b'aq, aju b'aq te slab'il xb'alun, jaku tz'okx noq' tuj, ex jaku qslab'un qxb'alun, atzun b'aq. Ex qa ma txi' tuj k'ayb'il, te k'ayb'il wa'j, jaku kyaj b'aq, b'aqil ek' te qchi', jaku kyaj b'aq te qchi' wakx, noq alkyex chi' ma b'aj, at b'aq kyjel ti'j. Juntl yol kyaq. Kyaq ke'yin u'j, kyaq ke'yin. Ex kyaq ke'yin aju kolb'aj, kyaq ke'yin. Ex jaku txi nq'ama'na kyaq jun nk'a'ya, kyaq, tzax ktzal nk'a'y, kyaq nk'a'y. Ex juntl kyaq, kyaq te ta' kyaq, ma tz'ex b'aj q'ij qib', ta' kyaq, ta' kyaq qi'j. Yatzun juntl yol, atzun q'an. Q'an qanlo'y lo'j, q'an qanlo'y lo'j. Mo q'an qanlo'y lanch, q'an. Ex ja txi nq'ama'n q'an ke'yin noq', q'an ke'yin. Ex q'an ke'yin b'o'je, q'an. Chjonte qe kye ma chi tena toj jun xnaq'tzal junx quk'ila. Qa at jun yol b'a'n kyu'na ex kyaj kytz'ib'ina ku'x tjaq' tzalajb'il, ex at jun itlin tlin, atzun kyq'onka, kypatz'unxa tu'n kyok lpe'ye ti'j, tu'n junx tok qxnaq'tzante, aju ti'j, aju campanita te YouTube. Chjonte qe tu'n ma chi tena junx quk'ila.